Tɛkɛ mi go̱o̱r dee ruac thi̱n alɔŋ mi nan, but cɛ video dan ni cɛ kɔ ruac thi̱n kɛ 2019. Ta go̱o̱r dee bɛl wä go̱o̱r duɔr mi cɛ from 2019, I think, jɛ rɛ run bärɔw in tɛ di mɛ. So run, ya, run bärɔw kɛ run bädäk. So cɛ wä ni piny video ni ta go̱o̱r dee bɛl wä ca ni go̱o̱r bä kulɛ ruac thi̱n kɛ Saturday kɛ Sunday kɛ next week gua wä jɛ. But bä mi tɔt bɛ lar news ti kɔn bi ben ŋa̱r ar kɛl. Bä ruac thi̱n rɛw, bä ruac kɛ rɛw, rɛw kɔn kɛn bä ruac thi̱n. Thank you for welcoming me back. Ta kɛn ruac ŋä mɛ telephone, telephone ruac ŋä mɛ ta di fanya telephone duŋ dual in tɔt. Ci computer kuayɛ mɔ low mɔ kɛ computer ɛn mɛ ni telephone dɛ kuayɛ mɔ low thi̱n on Facebook. Cɛ rɔ la lɛbɛ. So that's why I've been away for almost 1 week or 2 weeks. Thilɛ guam ruac kɛ ŋä. So kɛ wä nɛnɛ tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ nyun kä jɛ Facebook, but bɛ la wä mi rial a jɛ kɛn a math. Jɔw dä mi liɛŋ a jɛ dara gɔaa lɔŋ kä mi cia jɛ liŋ mɔ cɛ lar a jɛ ŋä kä mi liɛŋ a ŋä gɔaa. Bɛ te piny jɔw dä lɔŋ cɛ bi ruac lɔŋ. Good morning, good morning, good morning. Aban, good morning mi dit a lɔŋ. First news ti kɔn bä kɔlan kɛ wä ci IO Kit Guaŋ kɛnɛ IO ci kɛ jal kɛl. I think kɛ DC jal kɛ kɛl ɛn tɛdi. Ci kuar i ma kuar IO cɛ rɛ mɛ cɛ lar i mɛ dan la kuar IO. Cɛ cop kä Washington DC pan cɛ rɛ mɛ cɛ lar yɛ. Kɛ walɛ mɛ kɛ cɛ rɛ kɛ bakä mi nan cɛ cop kä DC bakä mi nan. La ba Oyet Nathani cɛ cop wä run kä America mɛ. Thank you from Kakuma, thank you, thank you. Cɛ cop wä run kä US kä DC. Ca lor te General Secretary duŋ IO Kit Guaŋ tɛkɛ garä kɛl. Ni gɔy cɛ wä lor kɛl cɛ Oyet cɛ wä lor kɛl a garä. Ci Oyet cɛ cop kä Washington DC. Kä ti kɔn in bɛ jɛ Oyet bɛ kɛ wä nɛnɛ bɛ bä duɔl kɛ kumɛ mɛr kɛmɛ. I think dɔŋ ciɛ duɔl a tuɔ bä walɛ mɛ run waŋ dɔŋ ciɛ duɔl yɛ kɛ tuɔ bä. Kɛ wä tɛ di fany kɛnɛ yɛn tɛ di fany kuɛlɛ la sa 7 kɛnɛ. Kä kɛ thɔŋ mi sa 4 kɛ dɔŋ ciɛ duɔl for 2 hour duɔl dɔŋ yɛ kɛ tuɔ bä kɛ DC. Kä ma kɛ rɛ kɛ tuɔ dɔŋ bɛ tuɔ kɛ tha wäl kɛl. Bɛ kɛ bɛ duɔl bɛ tuɔ kä bɛ jiɛn bɛ rɔdɛ nyɔw wä kɛ New York. Bɛ rɔ nyɔk kä New York bɛ wä duɔl kɛ na kɛ nyin human right kɔn i̱ ca naŋ ni na ti ca gat na kɛn man. Bɛ wä nyɔk kɛ lat kɛ UN wä ni mi bɛ wä nyɔk duɔl kɛ UN. So thok dɛ kɛ duɔl kɛ UN kɛ päl rɔ piny bikɛ liŋ agɔa. Thok dɛ kɛ duɔl kɛ UN bɛ go̱rä bɛ duɔl kɛ South Sudan ti te kä America mɛ. I think kä Midwest diɛ bɛ rɔ mɔc kɛ state kä Midwest. Kä diɛw ni Nebraska lɔŋ cäŋ mi ka̱n lar ŋäc ji̱ Nebraska mi diɛw jɛ bla state of Nebraska kɛ Nebraska tɛkɛ middle. Dee ji̱ Iowa wä, dee ji̱ South Dakota wä, dee ji̱ Kansas ben, dee ji̱ Colorado ben. Dee na diaal ben kä Nebraska. Diɛw jɛn guana ni nɛ bɛ bä duɔl thin ɛn Oyet kɛ naath. Bɛ bä duɔl kɛn kɛ nuɔrä thin kä bɛ bä duɔl kɛ kɛn juu diaal diɛw jɛ kä dɔŋ bɛ duɔl kɛ juu go̱o̱r kä dɔŋ bɛ duɔl na diaal kɛɛl. So kä Midwest, prepare yourself mi ti kä Midwest. Jiran IO go̱o̱r mi ti question ti bi wä thiec. Kä Oyet diɛw jɛ kɛ jɛn kɛ jɛn payɛ mɛ kɛ jɛn dirɛ kɛ jɛn juɔmɛ bi bɛnɛ dɔŋ bɛ ben kä Midwest mi wä thuɔ duɔlä. But ka cäŋ ni ŋa̱c muaŋ lar cäŋ dɛ ji̱ IO ndhɛn bɛ lar kä ma ka lar ŋä bä banɛ ku guic kä social media wä ci Oyet ɛ cɛ cop kä Nebraska kɛ bi cop kä Nebraska cäŋ amɛni. Ko thing good information ti gɔw ti bä lar i̱ bä mɛni yɛn ni ŋän ni ca ŋä jɛ kä mɛni ji̱ IO nɔw. Ko ma ka ŋä la duɔr ka ka ŋä ju ji̱ ɣän duɔr cɛ la go̱r bä ruac thil lä mi ca lar ŋä. Ɛn wä bä ruac kä duŋ Oyet ca lar ŋä ram kɛl kä ji̱ IO. Ti very important cäŋ ji̱ latɛ. Ko ŋän ma kaŋ la do lat cɛ la go̱r bɛ lat ko it's not my concern. So kä cɛ my concern kɛ wodi kɛ wunɛ nɛ ɣä jiɛ kɛ wo bi tɛ kɛ media diɛn. Ɛn wä bɔ kac kä dun diɛn. Kä ka̱ŋä kuany kɛn ɛ ji̱ raan media ram mi bi ruac jiɛk kɛ wä bi rɔ yuɔr kä duɔɔr mi ci mɔ mi ka̱ ji̱ jiö lätni la ba nɔ raan lätni. Latdɛ ka wä lit däŋ ram mi lätni ŋän kɛ media ni kɛ li̱w. Mi go̱o̱rä bä lat mi cɛ nɛn bɛ lat kɛ media bɛ la nuɔrä kɛ thok nuɔrä ba liŋ a nuɔrä diaal wi̱i̱ mɔ nɛn wä ŋumä lɛ rɔɔdɛ. Latdɛ jɛ kɛ thok nuɔrä kɛ thok nɛn ti naath. Ɛ jɛ ɛn ɔ kɛl kä Oyet cɛ ben bɛ nyɔk kärä rɔ kä ji̱ ram mi pay ben tɛt i̱ panyɛ, Oyet cɛ ben mɛr kɛmɛ kɛ DC bɛ duɔl kɛ DC kɛ kumɛ mɛr kɛmɛ thok dɔ kɛ duɔl kɛ kumɛ mɛr kɛmɛ. Bɛ jiɛn bɛ wä New York. Thok dɔ kɛ New York bɛ ben kä Midwest. Bɛ duɔl kɛ ji̱ kɛ Nuɔrä kɛnɛ ji̱ diaal ti ji̱ Iowa diaal kä Midwest, bɛ duɔl kɛ ji̱ Iowa diaal kä Midwest diɛw jɛ. Kä diɛw ni Nebraska cäŋ mɛ ka lar ŋa̱c ji̱ Nebraska mɛ diɛw yɛ bɛ la Nebraska. Ɛn wä Nebraska bi rɔ prepare mɛ ti kä Nebraska kɛ wä bi mi lar kɛ kuɔrɛ bi wä liŋ. News rɛwdɛ min dɛ diɛn ɛ duŋ kä wä mi nan tekɛ Bentiu ko̱r, tekɛ Bentiu ɛ wä ko̱r. Cɛ rɔ riɛr Bentiu, cɛ jiɛrɛ ilɔkä cɛ rɔ riɛr Bentiu. Let me make sure lan ni yɛ thok bia gui cɛrɛ kɛ ruay. Ba lar ni yɛ mɛ thok ko̱r cɛ rɔ riɛr kä rɛ ilɔkä cɛ rɔ riɛr Bentiu. A lɔ bi ku ŋun nä kɛn kɛ wun ni nɛ yieth nä kɛn wä rä kä rɔ diɛn, yieth nä kɛn wä rä kä rɔ diɛn cuɛ ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn ca rɔ diɛn riɛr. Wä kɛ ba wara ba wä gaŋ kɛn rɛ ja̱a̱n mi dɛ diɛn. Ba wä gaŋ kɛn kä ji̱ Bentiu kä wayam Bentiu. So kä wä nɔ ca wur in cɔal lɛ Mike Mike, wur cɔal lɛ Mike Mike ca jak kä Juba kä wä nɛ ko bɛ wä yiëë kɛ ŋuanɛ kä Bentiu. Who is Mike Mike? Mike Mike ŋa? Ram mi kui̱ Mike Mike mocɛ kɛ tham, mocɛ ŋa kɛ tham. Mocɛ ŋa kɛ tham. Nɛ nyin ŋuan nɛn kɛ ni jɛ ca gɔrä Mike Mike, ca gɔrä Mike Mike kɛ bɛ rɔ gɔrä Gum. Ciötdɛ pa̱ny ɛ Gum, ciötdɛ mi mɛ ciötdɛ pa̱ny cɔal ɛ Gum. Mike Mike ɛ dhol Warrap. Ɛ dhol Warrap. Ɛ dhol dhɔaar nath Kärbino ni. Cieŋ ɛ kɛɛl, pi̱th ɛ kɛɛl kɛ gaat Kärbino, ɛ gaat kɛɛl kɛ gaat te ca pi̱th ɛ Kärbino Kuanyin Bol. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Mike Mike. Mike Mike puɔ̱nydɛ mëë tɛk kä Juba mëëdan. Ɛ jɛ ram mëëdan ni ca kuany ɛ Kiir kɛnɛ gat Kiir ni gat ɛ kual ni mi cɔal ɛ Lual Marines mi kual ni. Mëëdan tekɛ kɛ lec ni duŋ nɛy ti kɔl a nak kɛ naath ti cɔal unknown gunmen. Ɛ raan kä nɛy ti kɔn cɔal unknown gunmen ti ca naath thuk kä South Sudan ti nak kɛ Nuɔɔrä kä nak kɛ naath kɛn kä nak kɛ gaat kɛn kä nak kɛ män kɛn kä unknown gunmen. Ɛ ram kɛl thin ɛ Mike Mike. Mëëdan kɛn gat Kärbino te kɛl mëë ci gat Kärbino rɔ bä bar cuɛ duɔl. Cuɛ rɔ cɔl a gat Kärbino, but mëë ci gat Kärbino bä ŋɛn ca jɔ ci ji̱n gat Kärbino piɛth kɛn ji̱ kɛ kɔ kɛl. And then cɛ lo̱c cien yɛn ni mɔc gua̱a̱n dap jɛ thin. But the dhol yɛn wa dhol Warrap. Mëëdan ni cɛ guic cɛ nuun ni jɛn cɛ nyam in cɔal Akuac. Ta̱a̱ kɛ video ni ŋuan ti diɛ lat kui̱dɛ kɛ cɛ kɔ ruac kɛ 2019. Cɛ ruac kui̱dɛ Mike Mike kɛ 2019. Ta̱a̱ go̱rä kä video mi kɔn ruac ŋä thin kɛ thok Jalap ni dee jɛ bɛ post. Dɔŋ bɛ ruac thin mi wak wak wä jɛ, and then bɛ la yɛ Nuɔrä kɛ thok Nuɔrä kä bi thani kɔn ruac thok Jalap ni ba wä guic kɛ kɛn in video, especially kä ji̱ Bentiu. Message mi kuɛl wä kä ji̱ Bentiu lɔŋ kä ji̱ Bentiu kä general kä especially wɛ kä Bul. Mike Mike ɛ kuäär unknown gunmen na kä South Sudan mi la nɛn na. Mi cɛ cop ni kä wuɔ jɛn yes ran tuc mi yar dit yes. Mi cɛ cop Mike Mike, mi cɛ cop kä mɛn Kärbino ran tuc bä kɛ kɛn ji̱ Warrap Kärbino. Mi cɛ cop kä wunɛ nɛ jɛn ca kuany mi dan ko la nɛ ji̱. And then tɛkɛ hotel nan ca täth kä Juba mi cɔal a Aru kä Aru a pak hotel mi a moc glass ni. Jɛn hotel ɛ täth kɛ kɛn unknown gunmen ni. Jɛn kɛn ɛ wut in cɔal ɛ gat ɛmɛ ɛ Lual Marines. Mëë ca Lual Marine mëë ca nɛ cu duɔth ni jɛn ɛn Mike Mike kɛɛl kɛn ɛ wut a ri kual bi jakä IGP mi cɔal ɛ Manyuat ɛ kɛ Gorgori. Ɛn ram mi nan in bo̱o̱th kɛ mëëdan ni ca kam wun ni bɛ lɛr bɛ guic ɛ Gorgori. Ba leny ni ɛmɔ kɔn diaal mëëdan te na diaal thin. Te ni ti ŋuan ti te thin, leny ni ɛmɔ ti te thin mëëdan. Ni leny ni ɛmɔ te ni ŋuan te thin mëëdan. Mëë ci na, mëë ci kor bi tɔ tuɔn 13 cuɛ ku duɔth thin kä rɔadɛ cuɛ ku duɔth kɛn ɛ Gorgori. Kɛn ɛ Gorgori Pasili la bɛ däman thuk Kiir. Kɛ cɔ nyaatdɛ ni gat ɛmɛ bɛ nyaatdɛ kulɛ kuën, mëë bɛ nyaatdɛ kulɛ kuën gat ɛ cɔal ɛ Lual Marines ɛn Gorgori. Kui̱ kɛ wun ni nɛ ba lär kua lär kɛ cɔ nyaatdɛ. So ba na nä ram in ca go̱r ɛ kɛn ba nä ɛ kɛn. So mëë cɛ duɔth lätdä ɛn kɛnɛ mëë cikɛ duɔth kä leny nɛ kɛ 2013 kɛn da̱a̱ŋ kä jɛn kɛ Gorgori, ko nɛy ti kɔn tɔ̱ tap nɛy kä jɛn kɛ Gorgori kɛ Manyuat, mëë a kulɛ bä jakä IGP. Tɛkɛ ram mi cin gɔaa duɔr bä cɛ ni nɔkɛ. Ok, ka̱a̱c ni jiɛn wä la di mɔ, but mi lor di yɛ gua̱r ŋä kä dirɛ dɛ nas signal, mi lor di yɛ gua̱r ŋä kä Messenger kä duɔm mi gɔaa, and then di yɛ kulɛ guic ni walɛ. Mëë cɛ guic ɛn Mike Mike, mëë cɛ guic ɛn ɣöö ca jakä kä dirɛ ci Mike ci dirɛ ci kɛ duɔth kɛnɛ wut in cual lan yɛ thor mi gɔaa yɛn ji̱ Bentiu liɛŋ jɛ gɔaa män yɛn wä rɛ diaal kɛ ɣöö tɛ pa̱ny bia lo̱ bia guic cɛ rɛ kɛ cäät run kɛnɛ mol bia luny thin kɛ ɣöö a la duɔn ni lat di jɛn kɛ 2019. Lat di jɛn kɛ 2019 ɛn ɣöö nɛnɛ. Jɛn ɔ jɛ ni news bɛ lar kɔn walɛ bɛ gɔar ni bɛ lɛ wä guic ni walɛ mɛ tɛkɛ mɛ ci tuɔk kä Mister Solution. I'm looking for solution. So mɛ tɛkɛ mɛ ci tuɔk kä jɛ kuay jɛ ka yɛ ni jɛ gɔa kɛ lakin mɛ ci lat tɛkɛ mɛ ci tuɔk kä jɛ kä gɔa bä. But ka yɛ ni ŋa̱c jɛ gɔa ka yɛ ni liŋ gɔa wä Mister Solution tɛkɛ mɛ ci tuɔk kä jɛ. So mɛ ci gɔr Mister Solution dɔŋ tɛkɛ mɛ yi ŋa̱c mɛ lorɔ di gɔar ŋä kä timeline de lar yɔk news kä thiaŋ. Kä ca nɛn nuɔrä bän lo di luŋ but ca yɛ bi naŋ tɛt mɛ ko kä ni kä na ben kä Jubɛ. Gua mɛ cɛ lara mi tɛth Mister Solution, I'm looking for solution. So thi mɛ ŋa̱c thin ca yɛ bi mɛ tɛ mɛ ŋa̱c thin ni wä ni nɛ cɛ tɛth. Ya mɛ cɛ tuɔ derɛ tuɔ ko ni nɛ ŋua dial kɛ nyin kuɔth derɛ tuɔ. We can believe you, Mister Nas Signal, we can believe you, cɛ tɛth. But gɔr yɛn kä diɛ tɛ kä timeline dɛ ɛn wä cɛ tɛth. Thaban ɛn wä cɛ tɛth. Ni ciaŋ la liw ɛn Kiir kä bɛ tɛth, la liw ɛn Kiir kä bɛ tɛth, so. Ca la ni nyin ŋuan but ŋut ɛ ka kärɛ ni tuɔ ka yɛ liŋ agɔa. Dɔŋ cɛ tɛth puc banɛ jiɛn walɛ kä ni wee muɔn dial ba la wi̱c muɔn kɛ ni walɛ wun ni. Kiir ɛ cɛ liw kɔli a kiɛ la tɛ yee dam bärɔw la mun ɛ bɛ na jiɔn ni bɛ na nyɔk ɛ thiemi ɛ muɔn bɛ wun ni ɛ ŋul rot bɛ rɛ nyɔk Kiir bɛ na jiɔn ŋul rot mɔ ɛ ŋɛ kɛ tham. So la mun ni and then bɛ rɛ nyɔk wor ko Kiir la mun ni kä bɛ rɛ nyɔk wor. So Yeah, mi ca gɔr ɛ Gɛrɛn John kɛ dɔŋ cɛ tɛth puc mi cɛ tɛth. Kɛ dɔŋ la mun kä bɛ wor, what I know so far, la mun kä bɛ wor but bikɛ ben news ni walɛ. La mun kä bɛ wor, la mun kä bɛ wor, that's what I know so far. Mi cɛ mun cɛ pe. Gɔabä and then banɛ wä kɛ the next ŋam president. Mä bila president mä nyaadɛ kɛnɛ mä ram ba kuanyɛ kɛn Jieng Council of Elders. Banɛ jɛ liŋ ni walɛ kɔn diaal kuanɛ jɛ ta̱a̱ bä wä ɛn wä nɛnɛ cɛrɛ mi ca la̱rɔ ɛn wä jɛn cɛ tɛɛth. Kɛ wä jɛn cɛ li̱w banɛ lɛ gui̱n walɛ kɛ wä jɛn. La munɛ bɛ na jiɔ ŋulɛ rot bɛ rɛ nyɔk ɣɔr, ŋulɛ rot bɛ rɛ nyɔk ɣɔr, ŋulɛ rot bɛ rɛ nyɔk ɣɔr mɔ ɛŋɛ kɛ tham. So we cannot say nɛnɛ jɛn cɛ muɔn completely, but let us see mɛ cɛ muɔn in Kiir ma ram mɛ ci li̱w and then banɛ jɛ li̱p kɛl ko muɔn Kiir tɛ kɛ yiee dam bärɔw ci yiee kɛ yiee jiöw jɛn tɛ yiee dam bärɔw cɛr kɛ yiee jiöw mɛ ci kɛ thuɔ̱k yiee dam bärɔw kä cɛ gɔaa ko jɛn tɛ yiee dam bärɔw. So la li̱w mɛ bi mɛ rɛ nyɔk ɣɔr bi mɛ li̱w bi rɛ nyɔk ɣɔr mɛ ci ku thuɔ̱k bärɔw diaal mɛ cɛ kɛ kuɛn kɛ rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhiec, bäkɛl, bärɔw, mɛ ci kɛ thuɔ̱k kɛ nam bärɔw kä derɛ gɔaa bä derɛ na lɛ rɛ yɔw dee na lɛ gui̱n ram mi ji̱ di̱t mɛ bi na lɛ bi nyɔk kuɛɛr kɛ jɛ. Ko yiey dam bärɔw kä raan yiey di yiey jiööri dam bärɔw ko jiök la yot jɛ wun bi ŋa̱c ni wä yiey li̱w jiök ni walɛ bärɛ nyɔk ɣɔr bi wä jɛ jälɛ kɛ pek kɛl ni jiök jiey jälɛ pek kɛl cɛ rɛ nyɔk ɣɔr. Bi wä nɛn bi nyɔk jiey jälɛ pek kɛl cɛ rɛ nyɔk ɣɔr ɛn ta̱a̱ jiöör ni ko jiök ni yiey duec di ŋa̱c ni wä yiey duec yiey ni jiök. Lakin walɛ bärɛ nyɔk ɣɔr. Bɛ wä wurɛ jiön bɛ jal kɛ wi̱i̱ jɛn ta̱a̱ tɛ Kiir. Kiir la mun na wä nɛ mɛ bɛ muɔ̱n kui̱ mɛ nɛnɛ bɛ rɔ nyɔ ɣɔr kui̱ cueydɛ bɛ rɔ nyɔ muɔ̱n kɛ kui̱ camdɛ bɛ rɔ nyɔ ɣɔr kui̱ cueydɛ bɛ jɛn cɛ na gɛ jɛn bɛ lɛ muɔ̱n ta̱a̱r. Ɛ yil bia ŋa̱n wä yɛ muɔ̱n ni walɛ bɛ ɣɔr ta̱a̱r ba nyɔ bo̱o̱p dɔ̱ŋ bɛ rɔ nyɔ muɔ̱n bɛ ŋo̱dɛ. Again, let me focus in a message. Kä gat Bintiɛw Mike Mike mi ca kuany la bo. Ɛ kuɔr wan kuany jɛn Kiir mi ca bɛ kuany kuiɛ tɛk ɔ kɛɛl. Ram mi ŋa̱ckɛ mi la nä na kä Jubɛ. So finally mi cɛ wä cɛ dueer kɛ jɛn dueer ɛ pay dueer kɛ jɛ ca kuany cɛ bärä wäthdɛ. So finally wuy Mike Mike kä ji̱ wan Mike Mike ba la naŋ ni bɛ wä yiëth na ni rɛy Bintiɛw. Ɛ wä ca kuac cɛ bärä wäthdɛ mi ca bɛ figure out ɛ wä jɛn in bär a kuac wuɔl mi ca kuac wuɔl bärä wäthdɛ. Mi ca ŋa̱c ca kuac cɛ bärä wäthdɛ. Ca guic ɛn wä kam niɛn kɛn a kuac kɛ nɛy ti kɔn in ŋuti kɔn in kua kuac kua ŋäth kɛn cɛ kɛ bi naŋ kä ji̱ wan. So ca Mike Mike ca wuy kä ji̱ wan cuɛ ku resign cɛ wä ŋän cɛ resign. So mi cɛ wä cɛ resign. Mi cɛ wä cɛ resign. Ya mi wa deny kɛn ba lar kɛn malec. Mi ca design mi ca wä cɛ wä yɛ resign. Jɛn kua naŋ jɛ rɛy Bintiɛw ko cɛ resign de yɛ cɛ wä la ram mɛ cap wä nyin kɛn a lap cap. Wä yiëth kɛn a lap cap. Jɛn wä yiëth jɛ kɛn a. So ca kuany la bä wä cap mɛ wä yiëth kɛn a wä yiëth kɛn wä rä. So rɛw dɛ min dɛ diɛn ni wä kɛ jɛ bä kä ji̱ wan bä. Dɔŋ ni ci tuɔɔŋ walɛ mɛ dɔŋ tɛkɛ tet thin kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn garɛ wä jɛn ram mi jiɛ dɔŋ tɛkɛ tet kɛ jɛn duŋ kiɛrɛ mɛ ci tuɔɔŋ. Kä garɛ Bintiɛw nɛnɛ go̱rɛ lat kä yɛn diaal, kä ji̱ Bintiɛw diaal. Kä go̱rɛ lat kɛ wun nɛnɛ mi kɔla riɛ mi dan yɛn wä rɛ mi tɛ na korɛ lɔkä cuɔ jiɔ yɛn a na ɣɔk darɛ wä. Yaŋ kɛl bia na dɛŋ täth, yaŋ kɛl bia na bia yor yier, bia wa yier. Bia kuth kɔn tiɛ walkä. Bia kɛ na, bia kɛ na kä. Ka liŋ na cu na ŋa̱c ni wä dɔŋ ruac ni ŋa lɔrɛ cɛ jɔ na wunɛ titi. Gor kɛ lat cɛ rɛ mi ci tɛat mi kɛn wa paŋ ka wä dä cukɛ duɔl wä ci kaŋ ni wä na yaŋ kɛn cukɛ duɔl cukɛ wä yier kɛ na. Kuth ka kɛ päl. Kuth ka kɛ päl. Kuth ka kɛ päl. Kuth ka kɛ päl. Kɛn thin ku luɔt ɛ wo, yɛn ji̱ Bintiɛw, go̱r ɛ wo nɔnɔ. Bia naŋ seriously, ɛn duŋ Mike Mike bia naŋ very serious. Kä jɛn Mike Mike bä ruac kɛ yɛ lɔŋ thin, yɛn ji̱ Bintiɛw. Mänä ko̱r ɛ pay wä mi kual kuay ni jɛ wut in cual. Ɛ garɛ mɛ puɔl ni kɛ bɛ wä Bintiɛw. Jɛn tɛkɛ wal puɔ̱nydɛ, la tɛkɛ wal kä wal la yiɛn kä nhian kä ko Mike Mike cɛ kɔn käp. Cɛ kɔn käp. It's a big history, cɛ kɔn käp, cɛ käp mi dan tɛ yio̱w ti cɛ mac kä Somalia ni. Ti ram mi luɔ̱ŋ jɛ käp but mi cɛ wä käp cɛ jiɔŋ in mi wi̱i̱ yɛ wä la lɔ̱ŋ. Cɛ bar ji̱ mac ko ji̱n ca mac cɛ na jiɔn in bɛ tiok kɛ paŋga. Cuɔ jal kɛ paŋga ni kä kɔn ni di̱i̱n wä rɔm mi paŋga ni yɛ wa jɔp ni jiɛn. Ca rɔm mi kɛ paŋga la wä cier mi wa jɔp ni jiɛn wakɔ wä jɔp pic. So mëë cɛ liŋ ca lar jɛ wä ni nɛ ji̱n tɛkɛ gar mɛ tɛkɛ dhap in nuɔrɛ mɛ bä. Bɛ i̱ bɛ käp kä jɛn jälɛ kɛ paŋga ni cɛ wä ku ya cam mac cɛ wä bɛ i̱ duec ni kɛ paŋga ni. So mëë cɛ guic cɛ thuɔɔk puc jɛn wä ni nɛ ba duec kɛ paŋga ni cuɛ rɔ silimu. Cuɛ ŋä jiɔŋ ni bä rɔ silimu ni kä. Ɛ long history. Bɛ keep short kɛ wä ŋuɔr bä ruac kɛ kui̱dɛ. Cuɛ ji̱ huɔ jiɔk wä muc rɔ silimu kä Gudɛlɛ. Ɛ mi liŋ ji̱ ram mi ŋäc Mike Mike. Sura kɔn Mike Mike jaa thin bɛ lar kɛ thok jɛ la mi bɛ liŋ bɛ ŋäc jɛ. Cuɛ rɔ silimu kä thi̱ji̱n Gudɛlɛ mi nan tekä mi tekä kubra bobɛ. Kɛ run waŋ kɛ thaa 5 cuɛ rɔ silimu kɛ waŋ cɔl la ji̱ gi̱sim jɛ ni Mike Mike kɛ yɛ ben. Cɛ wen ni bɛ bä ji̱ kɛ ji̱ cɛ jɔɔk kɛ cuɔ jɔɔk kɛ lath jɛ te ŋunɔ. Mëë cɛ bɛ ga̱a̱ luaak. Ko ca ŋa la secret dɛ ram mi kap jɛ kɛ jɛ la gar yɛ mi kucɛ lɛ guɔr gar mi cɔal lɛ mi tɛ wal bä mi dhol Darfur mi cɔal lɛ Abdallah Abdel Hamid, cɔal lɛ Abdallah Abdel Hamid. So mi dan ni cɛ kɛ käp. Ca ŋa jɔ Abdallah ni gar mi tɛ kɛ wal kä cɛ rɔ lot kɛ ba bar kɛ mac jɛ ni ram mi la dul ni wu ni mi duɔy jɛ kɛ tuuc jɛ kɛ jop ni jɛ la luɔŋ dee luɔŋ. So kä jɛn jɔɔdɛ mɔ kuothdɛ mɔ kɛ na yiɛn mɔ la yiɛn puɔ̱nydɛ mɔ luthɛ kuɔt. So wä yiɛn kɛ duel kɛ kuɔt wä kuɔt nööŋ wä bɛ gat duel kɛ kɔn nɛnɛ mɛ ci lar ni kam ni la yuth ni. So cuɛ wiɛɛr i̱ duel ayɔ wiɛɛr kɛ duŋ kuɔtdɛ mɔ lo̱k kuɔt. Ci mani mëë cɛ jiɔ wurɛ kä ruacni, ci mani mëë cɛ wee ŋän bä ruac, ci mani mëë cɛ ruac. Jɛn walɛ mɔ la yiɛn ɛ jɛ piny nhianɛ kɛ a do̱ŋ mi yakun mi amɛliɛ te di kuacɛ lɛ kui̱c. Jɛn danɛ cɛ kam, jɛn cɛ kam wurɛ mɛ mi cual ɛ gal mi wa amɛliat cɛ liŋ a cɛ kam jɛ lo̱o̱n wä bä kɛ lar ni dan ko mɛ bä lar kɛn wä la cɛ kɛ gisɛ kɛyali kɛn wä la bä kɛn cɛ rɛ kɛ mɛ cɛ mɛ mustahil. Bä lar ni yɛ thuɔkɛ. Jɛn idan ni cɛ kam wut in cua la puɔl nɛŋ. So jɛn an dee lar yɛn nɔnɔ nɛnɛ go̱rɛ ɔ ga dɛɛŋ bɛ läthin. Nɛnɛ go̱rɛ ɣöö garɛ nyuɔŋ bikɛ läthin kä ɣöö nɛnɛ. It is very serious case, bia guic cɛ rɛ mi duun tiit. But it's serious case kɛ ti kɔn mujrimin ga diali kɔn tekɛ wal kɛn diali ni ti kɔn ci ben ti kɔn wä yiëth kɔn amani mi wä kɛ rɛy bi ya guic in ko̱r daan wä rɛy lɔkä mɛ bi na bɛ lɛ lät mär mär bikɛ copɛ. Ko̱r mɛ ti rɛy dɛ kɛ ti nyin ŋuan. But jɛn kualɛ jiɔ na wun na ɣɔk. Ko kuth kɔn biakä na ɣɔk but ca la liɛŋ kɛ nuɔr ɛ ɣee wala ci menɛ nɛ. Cietan lät ɛ, cietan cɛ wä cɛ lät than ath kɛ ci la bun nɛ cietan cɛ lät. Ɛ cietan thil kɛ jɛ. You losing your mind, cietan lät ɛ. Cietan mi yɛ rum kɛ jɛ bɛ rum kɛ cietan mi yiɛ jɛ nyɛ la gɔa mi loth kɛ mɛ kuac jɛ kɛn ko mɛ kuac yiëë kɛ. Ɛ lap kuoth ku lap kuoth nuɔɔrä mɛ tekɛ kuakɛ. Yieth kɛ lap wur mɛ gaŋ rɔɔdɛ jɛ luɔthkɛ mi luɔthkɛ mɛ kuac mi mɛ kuac wä ŋänä bä jiɛn bä wa Makal. Jiɛn wa nyuur bä kuac piny mamɛ kuac yɔ nyuur piny kɛn muɔc ŋä kɛ tha̱m bamɛ kuac yɔ nyuur ku ŋa̱c kɛ jɛ kɛn rom ni kɛn. Ɛ mänä du Nasir tɛk i̱ thor ti nyin ŋuan kä du Nasir. Lo̱wä bä ruac thi̱n. Lo̱wä bä ruac thi̱n. Ya mi wuɔr kɛ ŋä ɣöö tɛkɛ sikrɛn ti ŋa̱cä. Mister Nas, Nas Signal mi wuɔr kɛ ŋä ɛ ɣöö tɛk ti ŋa̱cä ti go̱o̱rä bä lay out kɛ rum kɛnɛ muɔlä. Ci na bi wä nɛnɛ kä mi ŋi̱i̱c kɛ ŋuŋ ki̱t kä lanɛ walä. So lat ni yɛ sikrɛn ti kɔn bi te thi̱n in ko̱r. Tëë kɔn ɛ te ko̱r rɛy lɔkä mäni ko̱r Nasir cä ti ŋuan cä kɛ lat thi̱n in wä nɛnɛ wurɛ dan ɛ wä. Mɛ la cual iŋui̱n mɛ la no̱o̱ŋ kɛ nhiam ni ciaŋ nhiam ko̱r mɛ jɔrɔ lɛ mɛ ci ciöt ɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Mɛ la naŋ kɛ nhiam ko̱r kɛn jaŋɛ tɛkɛ kua. Tɛkɛ ti jiɛl kɛ jɛ puɔ̱nydɛ, so jiɛl la wä ko̱r la wä ko̱r dakɛ. Jiɛl la dakɛ jiɛn dakɛ mɛ wɛ Nasir. Mɛ bɛ wä bi dhɔrɔ pär kɛ tiec bi na rɔ pär kɛ puɔt bi na ga kam ni kiɛn. So tekɛ ti la jiɛl kɛ kɛ. But mi gɔaa kä kɔn wä kɔn ŋa̱n wä kuoth nhial. Lakin wä kuoth nhial canɛ jɛ päl canɛ jɛ na ɣɔk, that's our problem. Wä kuoth ŋäth kɔn ni canɛ jɛ päl canɛ jɛ na ɣɔk. Kɛn jiɛl kɛ kɛ juju ni kiɛn canɛ mɛ ca gɔdɛ marä gal waw. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. But wä kɔr kuan ŋɔa ignore, that's our problem. La moc ni duɔr ignore mi lɛ cop puɔ̱nydan. So jɛn kualɛ jiɔn ɣaar Bintiu. Ruacɛ kɛ gat dɛɛŋ rɛy bulä kä ruacɛ kɛ nyuɔ̱ŋ go̱o̱r ram mi gɔaa kä nyuɔ̱ŋ. Bia jiɔn ni bɛ la̱t ram bɛ la̱t ku yom ben bee kä mi kɛn diaal kɛ mujrim bäkɛ kɛ intikam. Kä mi ci Mister Solution, I need a solution, mi cɛ tɔɔy, that mean bɛ riɛɛr ɛn dhɔr ɛn te di pany bi bɛ bɛy ɛlɔŋ kɛ naath mi cɛ tɔɔy ɛ Mister Solution. So mani jupɛ bɛ jiɛ mani ciaŋ kä jupɛ bɛ jiɛ mi cɛ tɔɔy ɛ Mister Solution. So mi wee ɣɔrɔ yɔɔnä walɛ kä ɣɔɔ Mister Solution ko̱ la ɣɔrɔ bɛ na bɛ jiɔŋä nɛnä ka liw bɛ la bɛ raar bɛ na bɛ jiɔ caŋä ciɛ kä cä liw. So mi wee ɣɔrɔ walɛ Mister Solution kä wee ɣɔr run kä wee ɣɔrɔ muɔlä bɛ rɔ bɛ nyɔk ruac kɛ naath. Kä mi kärɛ kɛ ɣɔr mi cikɛ thuɔ̱ɔ̱ny yiëë da̱a̱ bɛ rɔw kä cɛ kɛ gɔaa ɛn bɛ rɔw diɛn ɛmɛ. Ko lim yɛn bɛ thuɔ̱ɔ̱ny yiëë bɛ rɔw diɛn bɛ thuɔ̱ɔ̱k kä jɛ. So mi cikɛ thuɔ̱ɔ̱ny yiëë da̱a̱ bɛ rɔw kä canɛ kɛ gɔw kä Mister Solution. So juju nä kiɛn kɛn kɔn in bä ti ca wä thol ɛ kɛn. Kä kɛn a thol anaŋ rɛy lɔkä. Kuth kiɛn diaal a jiɛc kɛ kɛ. Bakä muc kɛ guɔ̱r ba raan cɔl ɛ jɔrɔl kä tɛk mi te puɔ̱nydɛ cɛ jɔrɔl lat ni wä mi wä rɛy yɛ Nasir. Bi gaat Nasir bi gua̱c kä rɔɔdiɛn. Bi gaat jiö bi gua̱c kä rɔɔdiɛn bɛ te ji̱ Wulaŋ ti cuŋ cuŋ niɛn bɛ te ji̱ Nasir nɔ nɔ. Ɛ jɛn ɛ kɛn kuth kiɛn tɔ kɛn yɛ lat kɛ kɛn ko la jɔal kɛ län ɛ kɛn bi kul wä wä jumä. So te nyin kiɛ lar kɛ kɛn nyin jan ŋa̱cnɛ kɛ bi kolo wä jomä. The same thing kɛn kɔn naŋ kɛ rɛ Bintiu mi kɔn lan jɛ gar Bintiu wun ne. The same thing cɛ na bu nyɔ mam cɛ kɛ du lɔ kɛ medan. So bɛ man lɛ wä ŋɔt kɛn gaat kɛ dɔŋ kɛ ŋu ba kɛ nyɔ lɛn kɛ jɛn ɛ ram mɛ criminal bɛ kɛ lan to dial to ko ca kam green light jɛn kua nɛn jɛ kɛ rɛth nyin dis. Ɛ wä ca kam green light ne wä lɛn kɛ wä yieth ni kɛ. Bia päläkä. So tɛ ram ciɛ yɔrä kä bia päläkä. It's fine. Bɛlɛ wä jiɛn walɛ. A jɛ nan dee lar yɛn nɔ ŋän ba raar kɛ news tɔ kä wä nɛnɛ ma ji̱ ram pa iben. Biɛ ŋa̱c ɛn wä wi̱i̱ yɛt cɛ cop kä United States. Kä bɛ ben bɛ wä duɔl kä Midwest. Diɛw ni state of Nebraska kä lar ŋä kuäär Nebraska kä IO. But cɛ liŋ ɛ wä bɛ wä duɔl kä Nebraska. So mi ti kɛ question ti go̱o̱r bi wä thiec ni wi̱i̱ yɛt kɛ go̱o̱r bi wä yɛt bi a wä liŋ bi rɔ rialikä by next week dɔŋ bɛ tekɛ bɛ bi lar wä ni bä kɛ cäŋ in bi duɔl kɛ na cäŋ bi ben kɛ bɛ bi lar yiëŋ wä ni cäŋ ca bi lɛ wä duɔl kɛ bɛ wä duɔl mem bɛ bi lar yiëŋ wä ni. Ciɛ wä yɛt cɛ cop kɛ US jɛn ɛ duɔl kɛ kuar kɛ bɛ wä UN first bɛ gua̱th daal wä ti bɛ kɛ jɔl jɛlä bɛ rɔ jɔl duɔl na kɛ DC ciɛ dɔŋ bɛ tuŋ walɛ mi. And then bɛ rɔ dɛ nyɔ wä kɛ New York kɛ UN bɛ wä duɔl kɛ ji̱ UN. Kɛ kui̱ kɛ ti kɔn ca lar ɛ kum ti a nä ti a lar ɛ lɔ kä bɛ wä duɔl thin kä bɛ mi ti a lar kɛ Nasir bɛ video nä kɛ dial naŋ bɛ evidence nä kɛ dial naŋ bɛ wä duɔl kɛ na kɛ New York. Thok dɔ kɛ New York bɛ kulɛ bɛ jɛ kɛ yɛn cap IO bɛ jɛ kɛ yɛ kɛ Midwest kualɛ kui̱ ni jɛ kɛ diɛw jɛ ɛ Nebraska. Ko Nebraska tɛ kɛ mid of this kɛ Midwest dɔŋ jɛ ram mi na ni bɛ bɛ jɛ kɛ na thin. Jɔw ni cɛ clear. Ca yɔrä kɛ ran in duɔr. Kä la jiö na ni cɛŋ ni mi aŋ yɔrä kɛ la jiö na ni cɛŋ. Ya, mi ca la rɛ gɔrɔn jɔn ba mi a la rɛ gɔrɔn jɔn ba la thɔ. I will check it. Bɛ wä check, bɛ wä ciɛ ba cuɔyɛ. Ɛn wä Mister Solution yɛ tɔ̱ bɛ wä check. Ka bɛ rin diɔk yɛn jɛn wä nɛnɛ ɣä mi ca mac mac ca naŋ wä rial rɔ kä yɛn wärä kä Bintiu. Guath ni kun dial nɛnɛ go̱rɛ wä bia ɣɔk na kɛ wä ni bi ben kä yɛ kä Warap wä thiɛkɛ. Bia guic cɛr mi lat yɛ rɛ ma pɔl dɛ pany lakin thiɛkɛ. Leny ni na ko̱r rɛy lɔkä, ko̱r rɛy lɔkä. Ok, ma clear ci gɔaa. Ko̱r rɛy lɔkä ca rial kä IO mi nyieny kɛ ko̱r ɛmɛ tekɛ Bintiu kan rialikä ɛn iri kɔn ti thin. So go̱r ɔ yɛn ji̱ Bintiu bia rialikä bia ruac kam ni kun kɛ ko̱r ɛmɛ bi ben kä yɛmɛ. Yeah, thank you, Nas. Go̱r ɛ wun ɛ yɛn iri kɔn tiakä Bintiu bia rialikä. So ci ruac na lɔr ca rialikä, rialikä lar kɛ lɛp kɔn gɔw ni gɔw ni no. Go̱r rialikä mi gɔaa. Ruac ɛ kɛ dit kɛ wun ɛ kɛ nak kɛ ɣɔk kä Bintiu, kä nak ɛ ɣɔk. Kuth kiɛn kɔn te kɛn ɛ wun ɛ kä nak ɣɔk ɛ kɛn. So jɛn dee lar yɛn nɔ, that's kä breaking news kɔ lar kɛ na kä Jubɛ kɛ piny kä wun ɛ Mister Solution cɛ tɔy. Ɛn wä jɛn cɛ gɔn. Banɛ jɛ go̱r ɛ walɛ. And then mu wä jɔy banɛ bɛ raar kɛ news. And then banɛ jɛ lar wä ram ɛ la nɔ kɔn wä rɛ kɛ ram ci kɔn thu kɔn wä ri gat kɔn thu ci män kɔn thu. Ci kun nuɔrɛ cɛ liŋ, cɛ wä cɛ ko ba la live ni ram ma bir lɛ nyɔ ben ɔ. Ɛ jɛ ba live ram bir lɛ nyɔ ben ɔ, ram bir lɛ nyɔ ben ɔ, banɛ live, banɛ lɛ bä wɔr kɛ jɛ. Jaŋ a ba lɛ nyɔ no̱o̱ŋ kɛn ko ba no̱o̱ŋ ni jaŋ. Jaŋ a ba lɛ nyɔ no̱o̱ŋ kɛn ba lɛ bä wɔr kɛ jɛ. Ko ta fany dɔŋ kɛn go̱r jaŋ mi nan ba kuany mi banɛ bä wɔr kɛ jɛ. So ɛ jɛ nan bi te thin nɔnɔ, go̱r nɛ news. Wanɛ mi go̱r nɛ news, wanɛ mi go̱r nɛ news kä wä Mister I need a solution. I'm looking for solution. Dɔŋ cɛ wä de cɛ ko puc. Ɛ jɛ nɔnɔ ram mi tekɛ full powerful mi tekɛ juju mi gɔaa kɛ rɛy ni wä ruacɛ kɛ jɛ. Kui̱ kɛ wä ɛ jɛ rom kɛ juju ni janɛ. So ram mi te kuoth mi gɔaa rɛy Bintiɛw, ram mi gɔaa rɛy Nyuɔŋ wun ɛmɔ ko Nyuɔŋ ŋa̱cä kɛ ni ti gɔw. Ram mi gɔaa rɛy Nyuɔŋ go̱o̱rɛ jɛ kä go̱o̱rɛ ram mi gɔaa rɛy Bulä. Nɛnɛ cɛ jiök, cɛ jiök, cɛ go̱o̱r ko nɛnɛ bɛ cop kä ɣöö bɛ man bɛ gaat Nyuɔŋ. Bä loc kä jɛ ni walɛ ram mi ciɛ yɔrä kä mɛ. Maybe it's not gonna be clear too. Bä loc kä jɛ ram mɔ. Ram ma very important but bä loc kä jɛ. Ram very important but bä loc kä jɛ. Dɔŋ lar kɛ ni ŋä wä Mister, teni ŋuan yɔr ŋä kä dɔŋ lar kɛ ni wä Mister I need a solution ni cɛ ci yee kɛ dam bärɔw yi kɛ thuɔ. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm yi kɛ thuɔ yee kɛ dam bärɔw. Kä gɔaa muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm banɛ lɛ tɛr adädiɛn. Ya, ma ba luɔ̱ŋ kɛ lɛ ni ji̱ Panyijiar kä gɔaa. Ma ba luɔ̱ŋ kɛ lɛ ni ji̱ Panyijiar kä jɛ ni go̱r kɛ ni jɛ. Ma ba luɔ̱ŋ kɛ lɛ ni ji̱ Panyijiar jɛ ni go̱r kɛ ni jɛ. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Ji̱ Panyijiar kua du rialikä, ta̱nɛ kɛ lät nɔ bä mɔ. Ma bä kui̱ Warap ɔ, kɛ ma bä ka biɛm nɔ mɔ go̱r ɛ lät. It's not easy. Amäni Gatdɛŋ, it's not easy. Message ma jɛ wä Gatdɛŋ lar ɛ jɛ wun nɛ nɔ no̱o̱ŋ kɛ, ɛ ja̱a̱ŋ kɛ mac mac kɔ kɛ kɛn nyin kiɛn diaal ɔ, cɛ easy. Ɛ mi cop man kä cop ɛ gaat. Bɛ man cop kɛn ɛ gaat, kä before kanɛ ni wiee kɛ wun nɛ ɣöö kä duɔr mɛ puɔ̱ny na lɛ cupɛ la kɔn duɔr ba rial kä ŋuudɛ kä rɔ ni cup puɔ̱ny nɛ nath. Jiɛn di lar yɛn mɔ cɛ ŋä kɛ tham. Thilɛ news ti ŋuan ti bä lat ɛ bä go̱o̱r kɛ wun nɛ Mister I need a solution bä yɔanɛ rɛy dɛn kal mɛ tɛkɛ kɛ wun ta̱a̱ na rɛy kal. Bä yɔanɛ rɛy kal di puɔ̱ny bä kɛ thiec kɛ wun Mister Solution. Ɛn ɛ muɔn jɛn ɛ thiaŋ mɛ ɛ muɔn thiaŋ. Kä bä na jiɔn ɛ muɔn ɛ thiaŋ ŋuudɛ kä ni ɣɔr. Mi wee ɣɔr a walɛ bɛ jiɔ Mister Solution cɛ rɔ nyɔ ɣɔr. Kä mi cɛ ku duɔth mi cikɛ thuɔ̱ŋ yiëë da̱a̱m bärɔw. Ci yɛkɛ yiëë jiö mi yikɛ thuɔ̱k kä cɛ ku gɔaa bɛ jiɔ ci yiëë da̱a̱m bärɔw cikɛ thuɔ̱k. So kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛnɛ wi̱i̱ kä rɛy kal bɛ go̱r rɔ̱t i̱ pany kɛnɛ i̱ ti ŋa̱cɛ gɔaa gɔaa ti thi̱nɛ rɛy kal bä. Ba kuën ŋa̱ kɛn ba ŋa̱ jiɔ Mister Solution i̱ yɛ muɔ̱n. Kɛnɛ muɔ̱n i̱ muɔ̱n kɛ jɛn ɛ thiaŋ kɛ muɔ̱n ɛ wärun ba lat ɛ kɛn mi tɛ muɔ̱n. Kä mi cɛ weth dɛ ko̱ ba lat ɛ kɛn. Yiëë da̱a̱m bärɔw yiëë jiö da̱a̱m bärɔw. Canɛ kɛ kuën kɛ run diaal yiëë da̱a̱m bärɔw nyin kɛ. Ko every 4 years, 5 years bikɛ li̱w, every 3 years bikɛ li̱w, every 3 years bikɛ li̱w, every 3 years bikɛ li̱w. Mi ci ku thuɔ̱k kɔ kakɛ kuën gɔaa mi ci ku thuɔ̱k yiëë da̱a̱m bärɔw yiëë jiö da̱a̱m bärɔw kä kiir. Kä cɛ gɔaa ci kiir mi cɛ weth dɛ mi cɛ ko̱. So wanɛ go̱r wa go̱r kɛ news. Ba wä go̱r. And then bɛ guic ma ci tuɔ bɛ bɛ lar yɛ kɛ guadɛ. Kä ma kärɛ tuɔ bɛ jɔ ci muɔn ni jɛn cɛ rɔ nyɔɔr. Ɛ jɛn biaŋ alip a man ni wä cɛ rɔ nyɔk a luny jɔw. Kä wä ni ne Mister Solution, I need a solution. Cɛ wä dɛ cɛ kɔ bi mal kuɔth bɛ ti kɛl. Wä ni go̱r kɛ malumat. Bɛ thin yɛn wala ba go̱r rɔ Mister Solution ŋut a muɔn kɛ yɛ tuɔ. A jɛn ba go̱r jɛ bi ni te go̱r te fanya mi go̱r mi yɛ luanɛ ba yɛn ta nas ba ti kɔn te kɛ good news ko Mister I need a solution. Ma cɛ wä dɛ kɔn. Ci ji ram nani ci gɔr, please jɔn ŋa ka.